ནི་མི་ནཊ་གསུམ་ཡང་ན་སྐར་མ་གསུམ་མའི་ནང་ལོགས་ལ་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མའི་ཕྱག་འཚལ་དང་པོ་དེ་ནི་ཞུ་ཟིན་འགྲོ་ཅོག་ཡོད། ཕྱག་འཚལ་དང་པོ་ཁྱེར་རེ་ཕྱག་འཚལ་སྒྲོལ་མ་མྱུར་མ་དཔའ་མོ། སྤྱན་ནི་སྐད་ཅིག་གློག་དང་འདྲ་མ། འཇིག་རྟེན་གསུམ་མགོན་ཆུ་སྐྱེས་ཞལ་གྱི། གེ་སར་བྱེ་བ་ལ་ནི་འབྱུང་མ་ཟེར་དེ་ནི་མ་ཚིག་ངན་པའི་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག། དོན་དག་པོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ནོག་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ཕྱག་འཚལ་ཡང་ན་ཕྱག་འཚལ་ལོ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་པ། སུ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལེ་ཟེར་ན་དེ་ནི་གེ་སར་བྱེ་བ་ལ་ནི་འབྱུང་མ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག། གེ་སར་ཞུ་བ་མཉམ་པོ་དེ་ནི་མེ་ཏོག་ཟེ་འབྲུ་ལ་ཞུ་བ་ནོག། མེ་ཏོག་གི་ཟེ་འབྲུ་ལ་གེ་སར་ཞུ་བ་ནོག། དེ་ནི་བྱེ་བ་ལ་ནི་འབྱུང་མ་ཟེར་ན་འབལ་བ་ལ་ནི་འབྱུང་མ། དེ་ནི་འབའ་ཡ་ས་ད་འགྲེང་བུ་དང་ན་འབལ་ཡ་ཆ་ནོག་ལེ། མེ་ཏོག་གི་ཟེ་འབྲུ་འབལ་སེ་འབྱུང་མཁན་ནི་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལེ་ཞུས་ཏེ་ནོག། ཀ་ཟུག་ནོག་ཞུས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་འཇིག་རྟེན་གསུམ་མགོན་ཆུ་སྐྱེས་ཞལ་གྱི་གསུང་ནོག་པ། འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས། ཡང་ན་དེ་ནི་འཇིག་རྟེན་གསུམ་པོ་ས་འོག་ཀླུའི་འཇིག་རྟེན། ས་སྟེང་མིའི་འཇིག་རྟེན། ས་བླ་ལྷའི་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས། འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱིས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཡང་ན་སེམས་ཅན་རྣམས་སྨིན་གྲོལ་ལམ་ལ་འགོད། ཡང་ན་དེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་ལས་འདས་པ་ཡང་ན་མྱ་ངན་ལས་འདས་པ། ས་ལ་ཙམ་ཞིག་འགོད་ན་ཡང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཚར་ཤ་མེད་པ་ཟེར་ནས་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱིས་དེ་ནི་ཙམ་ཞིག་ད་རུང་སྡུག་བསྔལ་ལ་འགོད་ན་དེ་ཟད་ཀྱི་སེམས་ཅན་གྱི་སྡུག་བསྔལ་གཟིགས་ད་རུང་མྱོང་མཁན་ཡོད་ད་གཟིགས་ས་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ཅིག་ཙེ་བི་ཅིག་དེ་ནི་སུན་སྣང་ཚོགས་ཡང་ན་དེ་ནི་ཐུགས་སྐྱོའི་ཚུལ་ལ་དེ་ནི་སྤྱན་ཆབ་ཅིག་ཤོར། ས་ལ་ལྷུང་ང་མཛད་དེ་ནོག། སྤྱན་ཆབ་དེ་ཀ་ནི་དེ་ནི་ཆུ་སྐྱེས་ཟེར་མཉམ་པོ་མེ་ཏོག་པདྨའི་དྲུང་ང་མཛད་དེ་ནོག། མེ་ཏོག་པདྨའི་ཟེ་འབྲུ་ལས་ཁ་ཕྱེས་སེ་དེ་ནི་ང་ད་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་འབྱུང་པོ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་གེ་སར་བྱེ་བ་ལ་ནི་འབྱུང་མ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་ལེ། ད་དེ་ཚོ་འབྱུང་པ་ཡིན་ན་ཅི་ཕྱག་འཚལ་ལེ་ཞུས་པ་ཡིན་ན་དེ་ནི་སྤྱན་ནི་སྐད་ཅིག་གློག་དང་འདྲ་མ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་པ། དེ་ནི་ང་ད་དེ་ཚོ་ག་དེ་ནི་ཅག་ད་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དེ་ནི་ད་དོན་བཅོ་བ་ལ་དེ་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ནི་སྡུག་བསྔལ་ལས་སྒྲོལ་བ་ལ་དེ་ནི་བདེན་པ་རང་ག་ཟུག་སྒྲོལ་ནོག་ཞུས་པ་ཡིན་ན་དེ་ནི་སྤྱན་ནི་སྐད་ཅིག་གློག་དང་འདྲ་མ་གསུང་ནོག་པ། དེ་སྤྱན་ནི་ད་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་སྤྱན། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དེ་ནི་སྨིན་གྲོལ་ལམ་ལ་འགོད་བྱ་ཟེར་དེ་ནི་ཟབ་མོ་སྟོང་པ་ཉིད་བསྟན་བྱ་དང་། དེ་ནི་ཁོ་རང་དེ་ནི་ད་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་དང་གཉིས་སུ་མེད་པའི་ཡིན་པ་ཟེར་ནས་དེ་ནི་ཐབས་ཤེས་ཟུང་འབྲེལ་གྱི་སྒོ་ནས་སུ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་རྣམས་དེ་ནི་སྒྲོལ་བར་མཛད་པ་ལ། ནི་སྐད་ཅིག་གཅིག་གིས་དེ་ནི་སྒྲོལ་ཐུབ་བྱ་དང་། སྐད་ཅིག་གཅིག་ག་དེ་ནི་དཔེ་ལ་དེ་ནི་གློག་ནང་བཞིན་ན་ལས་ནམ་མཁའ་ན་སྐམ་ལག་ནང་བཞིན་དེ་ཚོ་བ་བར་ཆད་གཅིག་ག་དེ་ནི་སེམས་ཅན་དེ་ནི་བྱེ་བ་མང་པོ་སྒྲོལ་ཐུབ་པ་ཟེར་ནི་སྤྱན་ནི་སྐད་ཅིག་གློག་དང་འདྲ་མ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག། དེ་ཙོགས་སེ་དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཆུ་སྐྱེས་ལས་སྐྱེས་ཀ་ནི་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཁྱེར་རེ་དེ་ནི་ཁོང་སྒྲོལ་མ་ཞུ་དགོས་བྱས་སོ། དེ་ནི་སངས་རྒྱས་དོན་སྒྲུབ་པའི་དེ་ནི་མདུན་ལ་ཐུགས་བསྐྱེད་ཟེར་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་དེ་ནི་དོན་སྒྲུབ་པའི་རྗེ་བཙུན་མ་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ལ་དེ་ནི་སྒྲོལ་མ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག། སྒྲོལ་མ་གསུང་མཉམ་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནི་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་ལས་སྒྲོལ་བ་ཡང་ན་དེ་ནི་ང་དང་འཇིགས་པ་དང་སྡུག་བསྔལ་ཐམས་ཅད་ལས་སྒྲོལ་བ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་སྒྲོལ་མ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག། འཇིགས་པ་དང་སྡུག་བསྔལ་སྒྲོལ་བ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་རྣམས་དེ་ཚོ་སྒྲོལ་བ་ལ་དེ་ནི་མྱུར་པོ་ཡོད་པ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་ཁོ་ཡུན་རིང་པོ་འགོར་མ་བཅུག་ག་དེ་ནི་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་སྒྲོལ་བཅུག་པ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་མྱུར་མ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་ལེ། དེ་ནི་སྒྲོལ་བ་དང་དེ་ནི་མྱུར་བ་ལ་དེ་ནི་ཡོད་པ་མ་ཟད་དེ་ནི་གཅིག་གི་དགྲ་བགེགས་མི་མཐུན་པ་ཐམས་ཅད་འཇོམས་ཐུབ་པ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་དཔའ་མོ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་ལེ། དོ་གསུངས་པ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་ཕྱག་འཚལ་དང་པོའི་དོན་དག་པོ་དེ་ཚོ་ཞིག་ནོག།